Analengo moyo anyu. Dimi laki Nyuma Maron Ehata. Dimi te nyo te okondo motshi. Eko okondo wa tomoteka tu, wana kambami tshitshe. Eko okondo wa kadimula kewo yaso. Okondo wa kadimula nyumu yaso. Okondo wa tshungola anto amalo lo lohombo la tokanyi. Okondo wa tshungola anto amalo lo lohombo la wakumbo, lo lohombo la lelo yi. Okondo wa tshungola anto amalo ahole heyama, heyama, heyama. Alors, okondo ako lokombo laki wo: Akave oyoko wa akimi? Ambombiva oyoko wa akimi? Ambosa oyoko wa akimi? Lende ambotsho oyoko wa akimi? Oso eko okondo wa delo. Nyangambuku okondo ako kakia. Losaka, losaka, losaka heyama. Okondo one lambonyela bonde? Ne dia lam'akamba melo tomu la oyo alote. Eko leko lokambo laso. Onya kambami laso, eko lokambo laso, dia kadimula kewo. Ko lama kadimula anto kewo. Onto hakadimula lo kewo, lone paka te kadimula lo kewo, okadimula kadimula. Onto kadimulaka lo kewo, mbosaka décision dande, nongosola loseno lande. Doma mwe lo shimu nye, eko shimu ya tshitshe. Mais eko shimu ya assez souvent watatemi l'anto tshe wana kambami, dia mbaenya dia kadimo eko engo ka wolo efula, koleki ohomba tshe l'andja. Onto laheye kadimo, eko onto lambovo. Alors, okadimwelo eko engo otoi kele katshikala pondjo, pondjo, pondjo hakadimo l'andja. Ne dia okadimwelo eko ndjala oshidi tshe. Oseka onyatango tshe wahele, wahenaye, weko tole. Kama wotona, ona mbuta ate kadimo eko ndjole. Laso okadimwelo lo tokanyi eko engo koleki ohomba tshe lo loseno l'onto. Ongi lo nkumbo paka kadimo. Ongi l'olimu paka kadimo. Ongi l'awui wa politike la wia. Ote aka Lumumba kokadimo, tshikinde kotshungola wodja aso. Lumumba lam'akandayotomba dia tshungola wodja aso, ndambo yokanya yimba ate: ngande wenami awui wa ngane, kanga papa la mama vwane watsha ngane, watshole ne, kene kenami kene hasembo. Lamba atamboka kaki akimi, dimi, dimi, dimame. Osombele shimu yangami tote. Akilongelo kemotshi tale heyama. Mbakadjase atwa nei. Mbidi pende, atoko ahende. L'anto anto tshitshe. Waki oko atoko ndo vo. Ahende. Ko mbidi ndo pende waki Shako l'Omba. Atoko ako ahende wa Shako l'Omba, wakiteketaka paka la masawo. Kanga lam'aki ovwane. Laso kwambo yanga doi pe. Mbidi ndo pende l'anto ana ahende. Ato ango ahende, apa Shongo l'apa Okoko. Apa Shongo l'apa Okoko. Laso l'atoko ako ahende, Shako l'Omba, wakadjase ko tate onyonso hanyanga ohwa vo kondja diango diande, ndjala hayokoka. Ko dia nyanga diango diande, paka wakahombe mboto l'okonda wahene komelo. Okonda ako mboka nunu la nunu, we mboto kwe mingane. Laso ko vo tateka shitshela pondjo ndo tapapa. Ko watatshu kota, kotaka yema lo tamba, ko tayenda kalenda, homba oto yanga, ko dia kondja yema ya mangi, e dia kondja oyoko wa vo nde. Laso, apa Shongo l'apa Okoko wambototomba formule yoleki, laso wambototawe ya mathématique la wa physique la ne excellent, shote kwa ti mbanga ne shomba yotana ni li no oyoko ntondo. Ko Shako l'Omba, mbidi ndo pende, vo tala tate sala système. Omba ate: Shako, we tshoka nona, nona, nona lo solo. Naka hambuka ema solo k'oyoko, dimi ayotsho toyanga lene l'oyoko. Tahembe, tahembe, ondjaka Shako amo, o, mbuko ko solo malene, Omba nda, wo, puru, o, no, ondo ko solo ka diango dikina koho oyoko. Ko kadimo ko tsho, tsho mboka kikina vo tadjaka marke. Vo tshe nyanga nyanga, wambotokoma Lekenyi. Wakoma lo station kema okita wa Lekenyi. Oyoko heyama, wate na nena. Oyoko oswe wambololaka, oyoko wa nyanya. Ah, tamboka oyoko. Laso, ko apa Shongo la apa Okoko vata one kedi oyoko namboleka, layotovo, oyoko one hashilaki. Laso atoko akwa ahende Shako Lumba ndo ta Sabata, laso wambotate ndo oyoko. Apa Shongo la apa Okoko, wa l'oyoko, wa l'oyoko, wa l'oyoko. Voka lula Angelo, shitshela penju njat, laso njela wa marke njo yakawa njela, akawatakotaka yema l'etamba, wambotoko male kulu, l'ekenyi ndeko oyoko, ndeko oyoko. Laso ko Shako Lumba atoko akwa ahende one: Ah! Lane kanga mbale so lane ondo oyoko one kuta kitakita yema oyoko one lushomo shoko kashila. Apa Shongo la apa Okoko tellement que wamboleka ngenangena, wambototshika ndo apapa wa Angelo. Layotovo ko oyoko one hashilaki. Ko laso hawoyokoka ndo tshwa penju, hatatshwa penju, oyoko heyama ngane. Laso vonje mo kana lushi l'enei ya dikolo. Tsho tsha l'ekenyi toso oyoko, ndende, oyoko anga shila. Atoko angu ahende Shako Lumba, wenda k'one: Ah, no, lane paka sho tate njalongosola uhato, yanga oyoko, diholi kine msila oyoko one ashila. Apa Shongo la apa Okoko tellement que kedikedi luka nyamboleka lone vokela atole atimba, hawoyenda one oyoko amboshila, wambosala so, hawojendo yimba, memoka paka wemo ndo lushi la tano la dikolo. Ah, laso shiomo tshiko, oyoko, ba, oyoko amboshila. Ah! Shako Lumba ya apapa, waminya apapa mo wodi ndo ta apapa, wambeta. Laso l'okonda, tayange, tayange. Laso apa Okoko nde la apa Shongo wambotate: Ambotovo oyoko aso, one ne oshi oyoko aso. Taka sho heyama dia nyanga oyoko one. Ko ngande, amboyovo oyoko one? Hatotshundo okombo, ko totate nomba Zambi laso. Laso nomba Zambi. Prière hayokoka laso. K'one k'elo oyoko akalole. Puisque ambotovo oyoko aso. Laso ndo prière njo wo, Zambi aloke awane ovo oyoko. Tete vame kole oyoko awo. Kedi nomba laso. Laso ko atoko akwa, he, tete, tayange, tayange, hayokoka. Njala hayokoka. Atoko akwa ahende, tetemala, tetemala. Lane apa Shongo la apa Okoko wambotatemana. One tshe ko munga kake. Nganda gi ko menone oyoko one, wanga njovo oyoko. Wanu hayokoka la wohelana, wotshana. Vwa hela, nomba paka Zambi, Zambi aloke apa Shongo, Zambi aloke apa Okoko, kedikedi Zambi aloke atu, haweni munga kaki wokango toi, one kima atimba takanyi one oyoko ayoshila. Laso ko, Shako Lumba atoko akwa ahende wambotokoma, wambena, wakoma lo station kemotshi, keso wonde kakawetaka vate la la tshongona. Kedikedi oyoko wambotoleka, ndo one wa dole, ndo one wa jima, ndo oloko wa moku, ndo oloko wa mangi ya bela, la haya tena kawate nanena na. Kedikedi wanya paka ndo ta ima Sabata ya wolo wodi la state, one tate oyoko oleki dimona, taloke kangasu. Apa Shongo la apa Okoko le nakiwo, wanu hayokoka. Apa Shongo nyosa ate nde la apa Okoko ate: Ah, naka tayojase ngane, tambolomba Zambi dja oyoko hatombe, tayovwa njala. Sho po mbakatsho la nde oyoko, paka sho toyanga oyoko oyoyo. Ee, apa Okoko ate: Tokenyakami kanga ematshitshe we, ndo we kenyami paka kohonja kanga maditsho. Ko apa Shongo mbotshika, apa Shongo la state menda, woma heyama, ngande atshumu tshungamba kene dimi, dimi ngane. Na wayonjaka? Ngande wele Okoko halangi njami ngane? Mais dimi tshikala la apa Okoko lane, layovo, tayovo sho tshe la njala. Mais lambeta wo layotovo kana wanga wanjake lo mboka, ka wonjake. Nde tatetsho, amo male ekenyi, akoma l'ekungu. Ambototongona yema ya yoko ya totshitsha, oko toyoko, yoko taka kweke ngako. Ko ate: Ah, tatshu lambo ya paka lo shoto y'iloto. Mo mako tosukana kendami. Hali oyoko okina, paka oyoko aso wo viwoko. Lovi oyoko ko paka kaluya. Hako kende, ndoko oyoko okina, paka oyoko akiso wejejo, ko oyoko ami wejejo. Laka so we da nyanga oyoko ko. Hakoke shila ŋako. Ambomala, mbosa nde malito. Ko tate ponja lekenyi, ponja holi chone no. Paka njukola mvudu che ya lekenyi omenda kano paka oyoko akasha mi holimo. Anyukola mvudu njo ndoko oyoko. Amboshama lo talimbo. Ambolemba. Laso apa shungu ati, okay. Weyo noko kwe chikala. Nde minya demba. Komala angu lekungu. Tayange woma yama. Akomala kona lo wate, lakecha we nya wami achana na wa ŋane. Leko ambotoŋona ime oyoko ima akambo ŋane, chiki lane lamboleka ndo dima o chiki le lokolo. Lakecha ka we nya mboka woma chana na. Da hakoke kadimo paka dimi ndo oyoko ami ejeja. Ko ombeta nde ja, nde takotaka lo imu itamba njola mata ndete. Ko ombeta ndo keja, ambotokomala choŋona, nyomile. Ende oyoko polo lo lungu ko akamanyo toto. Ndo wabela, wahanda tena kalaka ndoto. Oke ko ye malo njo. Wanazo, oyoko oso atolane, kema, kema, kashi, kashi. Achimba, achimba, kedi mbosa kana minite nani onde, da chimba choloma mu oyoko, letiko oyoko akaleke fula. Ende ŋana ko shakolomba, atokwa kwa ende wale nane, wakaloti sabata yaki wodi. Nde menda ko ndo nde, ati mbala kene akasha sabata yaki mi, nde ndota sabata yaki ndo wodi ko tatende. Ale yema ŋande, ko oyoko hayoko kadowo we, we yoko ya hatena ka. Ko amboyokanyimba, est-ce que dimi tole ayo noko ko yema ya oyoko? Ko nde kanyimba ati kema. Da oto kadimola yimba, paka nde mbetawo da kadimola yimba yaki nde ndame, adimi katowoteta tokadimole yimba. Laso, kene kanga mi chana. Layowochika. Nde naka ndambetawo mvwanjala, ko nde mvo. Naka nde hetawo ya mvwanjala, nde ayokadimola lokewo. Ayetawo minya woma, da nde nja polo lane, da njoshola lane la choŋona le nole ko oyoko la anja wotondo. Laso, mbamboto yosa, mbatomoshaka leçon kambe la we chelo kambe le atu akamba mi, da mbaenya da, we olangi kana halangi, changement mongaka. Changement yonga, we kele kanga changement njo. Aha kumbo ke, aha ona aye, aha sho, aha nyo. Oŋenoŋeno wakiye, we meko kimi sapi yakiyo. Naka we ambetawo ati kene kaŋenaŋena oto okina osi sapi yayo, we hoŋenaŋena. We ayonga lo lofumbe la komeki polo l'okosila lomo lakiye. Da we ŋenaŋena paka we kadimo. Naka we kokadimoka, ko we hayangi mboka kakiye we meko oŋenoŋeno, lakana yimba lamenda, we hoŋenaŋena. Dombele la makamba milato. Naka we ayokala kwe fula ekololo. Me ala kwamo, naka wambotolonga ala kwamo chi, ala kwe Male apokoko. We ayovwande dihulo toi. Wonya ayovola apokoko. Nya tavu, ko nyamane, omonga kaki nde monga. We kwa yimba yaki apokoko koshaka tokanyi, paka we ko njela mboka kalanga ye. Naka wambetawo kadimo, ongina we kakanga okadimwelo oko. La atu wakamba ame kadimo ke fula. Me aha dimi kakadimola. Vovwame mbetawo kadimo da nonga mbeya da vo kombeyaka da okadimwelo eko engo kahashila ki ponjo. Ne da shitse eko okadimwelo. Wayole maelo, weko leka maelo, wembija dibeta wonyone mŋane, wonya ayole maloi, we hoja, weki vokoshaka metre ke dikaka, hocho ŋane, ayonga kana emaŋana kana chikitana, honge jamais wohakotoi. Ko naka lamele wekola oyoko wakie, nona kawo. Eyako oyoko wakie, oyoko ayohonda. Naka wambeya da oyoko ambotate honda, nya demba. Naka wambo décider da wambonya demba oyoko ambotate, tokalolake cholo oyoko wejeji, oyoko ayotovola apokoko. Naka wambeya da oyoko ambotate shila, edikaka wo, indaka lololo. We mbeaka di oyoko ambuta te shila, lota sabata kanga oyoko atashile. Loshila yoshila oyoko, ko we chocha tondo. Naka we ambuto yanga oyoko, kwa ambuta no oyoko. Paka minya woma, paka mboho da tondoka weta no oyoko one, we akila courage ka mamba da mboto ka lungamba ne da otondo ngo oyoko kema wotovo. Ko naka wambotana oyoko, toshishake courage kengo da mbita one no, courage kamambushila puisque oyoko one dimena fulu, oyoko one hashila, kikema. Paka ndota toujours sabata yake lo wodi, courage keko. Kone no, naka oyoko one amboshila layocho, layoyanga oyoko, paka toyanga oyoko lene ewo. Dombaka mangi tosha ekondo one, eko okondo wele otoloto koka tirer wa leçon woho walanga nde. Eko okondo wa dimena heyama, mais otoloto kokaka tirer wa leçon woho walanga nde. Lo okondo ako, lokombo ako, Akambivo oyoko. We kuto, kuto, kuto no yo. We kocha mangi. We kocha na. We tayangi, we tutana oyoko. We hala oyoko. Bala moko yeko suivre okondo, oyoko akana akanga nomba. Ko oyoko shila kone wambotombi vo oyoko ami. Kema. Paka kadimola kewo. Paka kadimola kewo. Ne dia naka hakadimodi lokewo, wayotonga oko apa okoko. Ayo jase. Hakadimo ponjo. Kondelaka oyoko ami we jeja lende, oyoko ami we jeja lende. La toteka tofula wakamba mi, naka wambosala paka tondo ka mimo malo woma, tokalolaki ponjo, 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 cha l'okongo. Wambosala un pas ka tondo kone lambonya woma, we kalola ma l'okongo, ayo kose plus de 10 fois, etena kakanda kose ka we sala pas keko, dia njocha pas kikina, puisque woma ayokolota, we hole kiche ekolo. Alors, engo ka tondo ele minya woma. Mboka woma, woma oke makolo. C'est-à-dire, hawena koi kone lambocho tocha lo koi, puisque dimi kema woma, ka lambocho to ndeki mbwelo wela dimi kema wema. Te kema woma wa monga imba, wonyomo eko dimena ne da ayokocha. Mais mboka woma lo kene ka hayeye, kone no eko lo fichiri laso paka mboka woma, eko engo katodaka heyama, heyama, heyama. Lakavu Lumumba, mboka kakiso keko adango heyama. Onyo so teko apa okoko, apa shongola, apa okoko. Tambojasa lo ngelo kakiso kene ka Kongo keso keko. Teko ndala lo amange, teko ndala lena. Mais sho nanga kapa kone to amo m'Amerika, wa Chine, wayotosale oyoko. La mangi sho ndala kadiko amange, ke watole sho oyoko oko. Hatoyolanga ndo tamboleka ndo nende. Hatoyokoka kanga mbe da laso tolanga, wa toshake la tibi ke toleke. Kema. Paka kadimo. Otola cha oyanga so lemi, kedi kangola kena wa chumba malo ja ya ponjo, haloyanjokokimanya, puisque dimi nja njokokimanya, we hokadimola lokewo. Paka kadimola lokewo. Ne da tojashi ko aye jaka mamba ngoja ko tololo fumbe. Ko ana ako akato nde fumbe, ko sho paka mbandolaka, mbandolaka mba deka saka cho. Tambeta okachika lo lohombo ponjo, ponjo, ponjo. Lumumba akotetela, mbakanda tochungola. Lumumba ngana yela so ohomba. Totonge cha oko Lumumba. Lumumba akenaka one nde kopecha nyangola shi. Koko ndakendaka, kwake akachelo tomu la tokanyi takende. Bonde kena mida, atwane to teko one weko tweka to wololo ngana, ko shiche kovokomolaka to fimbo. Bonde kena so, atwane, wanato yela o ase Puto, ase Amerika, okocheko tovita mamba ta, mamba ta hakomegi. Wonya wa ena nyu, paka nyu mongo ko mbosa courage kone no, ayanga nyu kumba jeye lelo. Ntambosaka ngelo kakiso, tambodihola ka kuke, tambosale kuke wedi che, tambodihola ka ndo choto, da toche woto ke watonjaki. Osu ikole su, we chelo, wakamalange, shusa wola elo, laki nyola ponjo, Maron Ehata. Paka sho kadimo, aha sho monga oko apa shongola, apa okoko. Wane wakate vate: Ambovo oyoko wakiso. Aha oyoko wakiwo. Wakicho dinyinya heyama. Oyoko vwa memba kale. Kolomba ka Zambi. Wamboshidiyaka oyoko oko. Oyoko akashili. Losaka, losaka, losaka heyama.